কাঠঠুটালি। ওই তো দেখরায় নি, এখন তো আমরা বাংলাদেশ থাকি শিল্পী একজন আনাইয়ার, কাঁচা বাংলার গান গাইবার লাগি, না নি, সিঙ্গার একজন আনাইয়ার, না নি? নাম কিতা? মমতা, না, মমতাজ নায়। তো ক্যামেরাম্যান। কিচ্ছু কও, কিচ্ছু কও। ওই দেখরায় নি, চাচার দাড়ি ফাকি গেছে। কান্তানো আলী বেশ দেখি, আমি কিছু মাথা রাখাম না। ইয়া। আচ্ছা, আইজ চাচারে হাছাও বুড়া লাগের না? ওই আইজ বুড়া লাগবো, কারণ কথা আছে লাগা। মাঝে মাঝে বুড়াও লাগে। মাঝে মাঝে বুড়াও লাগে। এখন তো জোয়ান বেটা, তুই বিয়া শাদি করিস তো। এই যে দাড়ি আছে, অরিজিনাল দাড়ি নি তোমার? ইয়া, ইয়া, আবার এই হিনো নাই নি। ধুরো, ইটা তো ইখান তো অরিজিনাল তো। যা কষ্ট করি ফাকাইছি জানো না তুমি। পারলে আমরা লাগানি অন নি? অয়, অয়, অয়। পুরা জামাই জামাই লাগে। আর আইজ তুমি মুছ লাগাও কিতার লাগি তে? লাগাইয়া দেবো, মানে সব তো বুড়াই গেছে, সব আছে। তোরা বাদে গাইল খাইব, দিমু তোরা গালি, ডাইরেক্টর তো, তোরা দিমু গালি ইয়া। আর আমার বড় ভালো লাগলো। তোর বেটা তুই কি করে একটা দুইটা কি আবার দাঁড়াই, আবার ডাইরেক্টর, তাও মারি না, দাঁড়া, না, আইজ আমার না রে। তোরা বাদে দিমু গালি ইয়া, ক্যামেরা, তারা তো ভিডিও করাইতাম না। আইজ আর আনি নাই। তোর সময় আল্লায় আমারে বাঁচাইছে না। হ্যাঁ? আমি খুব খুশি, আর আমার স্মৃতি আইজ তো লেট অইলো কিতার লাগি? আচ্ছা, ওই দে। আই লেট অইছে ভাই, আজকে আওয়াত লাগে, ওইখানে লেম্বাদারও যা গাড়া বড় বড়, যা পথ আসলো, সব রাস্তা অইয়া গেছে। আসিফ ভাই মঞ্জুর। হুন। আয়, আয়। পারলে আসিফ মঞ্জুর পারলে গান ওলা গাইতা। তাও দে। পারলে এটা সব ভাই হুন। হ্যাঁ? পারলে ওলা তাও দে, ওই দে। এই যে, এটা ওটা দাড়ি নায়, এটা তো। আর দৌড়ে লাগাও, দৌড়ে লাগাও, শেষ নি? ওই যে, এই নে মুখ দেখো কি রে, হ্যাঁ? নাই, নো, গ্লাস আনান দেখি, ওখান থেকে মুখ তুলছি। ইনো নানা গ্লাস দেখি যাই। ওই দেখো না। হাছাও রে বো। গ্লাস ইখানে অটোর লাগান দেখা যার না নি? না, না, মানষে গ্লাস লাগাইন আগে, তাইন ইনো লাগাইলা কিতে। লাগাইছে তো করে দি, মানুষ আইতে দেখতা। ওখানে দেখা যায় নি? না, মনে করিলাও সিসি করে দি খাইয়া হতে লক্ষণ, না নি? হ্যাঁ। লক্ষণ না নি, ও লক্ষণ ওখান দেখতা না করি। আর ইনো কিতা? All the best. তে তো সারা শেষ। শেষ নায়, সামান্য একটা জিনিস রইছে। আফতারে কিতা করে জানো নি? 3 মাসে একদিন গোসল করে। এখন করছে কিতা জানো নি? ঘুম থনে উঠিয়া কিলা সেন্ট মারের, গোসল করছে না কিন্তু সেন্ট মারের কিলা। মাতিও না, কলে কলে আও, লগে আও, দেখবায়, কেউ যাইও না, আফতারর সাইডটা দেখিয়া যাও। আও। কিতা রে, ঘুম থাকি উঠিয়া কিতা অইছে? মানছে না, শরীরে গন্ধ করে বুঝে, সেন্ট হোটেলে খানো গেল। হ্যাঁ? নাইছি না, 3 দিন অই গেছে। নো, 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 আইছে, নো। আইছে। আরে মজার সেন্ট। বেশি গিয়া আসি গো। আমি তো আসলে এই, এই দে। মাঝে না, মাঝে। যাও রে, বাবা, রোদ হয়ে গেছে, রেসা তার ডবল হয়ে গেছে।